En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras forta voko. Saluton, habari! Mi nomiĝas John Magesa. Mi estas la prezidanto de Junularoj Esperantistoj de Tanzanio organizo. Mi ankaŭ estas la kunordiganto de Muleba Esperanto-Klubo. Do nuntempe mi staras sur ŝtonegoj de la lago Viktorio. Tiu ĉi lago estas la plej granda lago en Afriko kaj estas la dua granda lago, kiu havas la freŝakvon en la mondo. Ĝi estas la fonto de la rivero Nilo. 66% de la lago kuŝas en tanzania teritorio. Do nuntempe mi volas prezenti al vi pri la lando Tanzanio. Mi konas, ke vi multaj konas ĝin kiel la lando de Kilimanĝaro, kiel la lando de Serengeti kaj la lando de Zanzibaro. Aliaj homoj konas ĝin kiel la lando de Hakuna Matata kaj la lando de Malaika. Jes, do sekvu min, por ke mi klarigu al vi pri tiu bela lando. Bonvenon! Kiel mi diris al vi antaŭen, la Unuiĝinta Respubliko de Tanzanio, en svahila Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, estas Orientafriko lando, kiu situas borde de la Hinda Oceano en la tropika parto de la suda hemisfero. Ĝi estas ĉirkaŭita norde de Kenjo kaj Ugando, okcidente de Ruando, Burundo kaj Demokratika Respubliko de Kongo, sudokcidente de Zambio kaj Malavio, kaj sude de Mozambiko. La lando kovras 945 087 kilometroj kaj havas pli ol 51 milionoj da enloĝantoj. La ĉefurbo Dodoma troviĝas ĉe la koro de la lando, sed la ĉefa ekonomia centro estas la iama ĉefurbo Daresalamo ĉe la marbordo. La oficialaj lingvoj estas svahila kaj angla, sed la araba estas ankaŭ parolata, precipe en la insulo Zanzibaro kaj Pembo. La nuna Tanzanio naskiĝis de la kunuiĝo de Tanganjiko kaj Zanzibaro la 26-an de aprilo 1964, iom post iliaj respektivaj sendependiĝoj de Britio en 1961 kaj 1963. Tanganjiko fariĝis membro de la Brita Ŝtatkomunumo kaj de Unuiĝinta Nacio en la jaro 1961, kaj la nova Tanzanio heredis ambaŭ membrecojn. Turismaj lokoj en Tanzanio estas ja Dio-senditaj donacoj. Vizitantoj al Tanzanio ne nur renkontas la superfortan forton de la naturo, sed ankaŭ ĝuas serenan kontakton kun ĝi. Ili observas ĝin kaj sentas ĝin funkcianta en preskaŭ ĉiuj naciaj parkoj kaj ludrezervoj. Montgrimpantoj ankaŭ povas fari kampan trejnadon, provantan atingi la supron de la plej alta monto en Afriko, Kilimanĝaro. Por amantoj de strandoj, la palmoj sur la sablaj strandoj markantaj la okcidentaj bordoj de la Hinda Oceano ja ofertas pacon kaj komforton por malstreĉiĝo, dum la Hinda Oceano ofertas ĉiajn ŝancojn. Do ĉio ĉi povas ĝui en bonveniga etoso de amikaj kaj gastamaj tanzanoj. Tanzanio kiel lando fieras esti la inkluziva hejmo de la monto Kilimanĝaro. Ĉi tiu monto estas la neĝkovrita monto, ĝuste sude de la ekvatoro. La Kilimanĝaro estas la plej alta monto en Afriko kaj la plej alta libera starado en la mondo. Ĝi estas ĉirkaŭata de Kilimanĝaro Nacia Parko, en kiu oni povas vidi multe da bestoj. La alia estas Serengeti-Parko. Serengeti estas nacia parko kun milionoj da sovaĝaj bestoj vivanta kune. Ĝi ja estas ĝardeno de naturo. La naturo de ĉi tiu nacia parko provokis rimarkon de la fama profesoro Grzimek, ke Serengeti neniam mortos. La alia estas Ngorongoro-Kratero. Ĝi estas monda heredaĵo en la konserva areo de Ngorongoro. La kratero estas la hejmo de pluraj specioj de sovaĝaj bestoj. La fama profesoro Grzimek iam rimarkis, ke ne eblas doni justan priskribon de la kratero, estas nenio kiu kompari ĝin. Li finis, ke la kratero estas unu el la mondaj mirindaĵoj. Olduvai Gorge. Ĝi estas loko, kie restaĵoj de la plej maljuna aŭ malnova homo estis trovita de la historiisto kaj esploristo Leakey. Zanzibaro. Ĉi tiu estas la spica insulo kun abunda historio, bela kaj blankaj sabloj strandoj, estas unu loko kun plej belaj plaĝoj en la mondo. Mi jam diris al vi pri la lago Viktorio. Ni havas alian lagon, kiu estas lago Tanganjiko, la plej longa lago kun freŝakvon en la mondo kaj la dua plej profunda lago. 41% de la lago kuŝas en Tanzanio teritorio. Ankaŭ en Tanzanio troviĝas lago Njasa. Lago Njasa, situanta en la Granda Riftvalo, situas inter Malavio okcidente kaj Tanzanio kaj Mozambiko oriente. Ĝi estas ĉirkaŭ 500 kilometroj longa kaj mezumo de ĉirkaŭ 48 kilometroj larĝe. Elfluo de lago Njasa fluas en Zambeza riveron. En Tanzanio troviĝas grandaj urboj. Ni havas Daresalamo, la plej granda urbo en la lando, la metropolo sur marbordo, la komerca centro de Tanzanio. Ĝi ankaŭ havas unu el plej bonaj naturaj havenoj en la mondo. Loĝataj de pli ol 3 milionoj da homoj kaj servanta kiel fandejo, kie multaj racoj, kulturoj kaj malsamaj religioj vivas en trankvilo. Ĝi estas la plej granda urbo sur la Orientafriko marbordo. Daresalamo fariĝis la ĉefurbo de Germana Orienta Afriko en 1891. Daresalamo estis ankaŭ la ĉefurbo de la brita administracio en Tanganjiko post la Unua Mondmilito. Ĝi fariĝis la ĉefurbo de sendependa Tanzanio ĝis 1973. Ĝi hodiaŭ estas la ekonomia kaj komerca ĉefurbo de la Unuiĝinta Respubliko de Tanzanio, dum Dodoma, en centra Tanzanio, estas la ĉefurbo de la juro kaj administrado. Daresalamo havas internacian flughavenon konata kiel Mwalimu Nyerere Internacia Flughaveno. Aliaj urboj estas Mbeya, Mwanza, Arusha kaj Moshi. Do mi tre dankas vin por spekti mian filmeton kaj mi kredas, ke vi multe ĝuis tiun momenton. Pro tio mi bonvenigas vin en mia lando Tanzanio, por ke vi havu tian bonŝancon. Bonvenon kaj mi adiaŭas al vi, ĝis la revido. Kwaheri. En la mondon venis nova sento, tra.